राव जी हरीश स्टूडियो चैनल में आप सबरो स्वागत है दोस्तों। और आज राव जी हरीश स्टूडियो चैनल में पधारियोड़ा है कविराज जी जगदीश जी। तो राम राम सा जगदीश जी। राम राम सा, राम राम सा। तो हरीश राम जी ने कह्यो है कि भाई ज्ञान बढ़े गुणीवान री संगत। अरे सा। रात दिन आदमी उठ बैठ ज्ञानी आदमी रे कने उठ बैठ राखे, जणा बिनो ज्ञान बढ़े। अरे। ज्ञान बढ़े गुणीवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना, मोह बढ़े परिवार री संगत, तो रोग कटे कुछ ओखद लीना। अरे सा। जणा हरी जी काई विचार व्यो के एक तांबावती नाम का नगरी। अरे सा। तांबावती देखो नगरी तो थाने कह दियो बहुत ही बढ़िया मोटी नगरी। अरे सा। और बिण मायने भाई एक राजा साहब हा जको राज करे। हाँ। राजा साहब राज करे हरी जी, राजा बहुत ही बढ़िया आदमी। अरे सा। पूरी प्रजा रो बहुत ही अच्छो ध्यान राखे। अरे सा। पूरी प्रजा माथे मतलब राजा री छत्र छिया रेवे। वाह सा राव जी। कोई रे मायने कष्ट पड़ जा तो राजा बिनो पहला हाथों हाथ वो कष्ट निवारण करे। करे। अब धन पशु पक्षी ऊं लगान राजा आपरी 12 12 24 कोरी भारे मायने कोई पक्षी ने ई दुखी रहण दे कोई नहीं। अब हरी जी वातां रा दिन भेगा ई आवे, कर्म जेड़ा करां नी जेड़ा फल मिले। अरे सा। अब राजा साहब इण जन्म रे मायने तो कर्म करिया बहुत ही बढ़िया। अरे सा। अर लारला कोई पूरबले जन्मां रो, लारला कर्मां रो कोई फल हो, ए हरीश जी ने कहा, राजा साहब रे एकदम अचानक अर एड़ी वातावरण हुई जको देह रे मायने कोढ़ उपड़ गी, आसा हाथ बोरी लागे। अब राजा रे कोढ़ उपड़ी तो हरीश जी कानी कानी मायने शरीर मायने खून रा चमड़ा रा बहुत दुखी होण लागो। अरे सा। राजा बहुत दुखी होने लागो। जणा राजा साहब रे हाजरिया, हाली, मसूदी, परिवार पछे कह दियो नी थाने, बे बहुत ही सेवा करे है। सेवा वे घणी करे पण हरीश जी काया रो कष्ट तो काया ने ही भोगणा है। भाई जो काया रे मांई संताप हो जावे, कष्ट हो जावे, तो दुख पीड़ वे जको तो बा काया ने सहन करणी पड़े। अब वे परिवार रा, दूजा, बे पंच न पंचायती आला, चौधरी चौवटिया रे, हुया भेला रे, कह्यो सा किकर ई करो। बढ़िया बढ़िया जानकार वे बिने लावो न राजा साहब री कोढ़ झड़ावो। बढ़िया वातावरण करी है, कमेटी कर करान हगळा वातावरण करन कह्यो सा बेगम बेगा राजा रो कष्ट मेटो। अरे सा। कारण के ओ राजा है जको अपने किती परजा री, किती मेहरबानी राखे। अरे सा। तो बेटा रा बापां किता जीव हां, तो बां जीवां री आदमी एक राजा आपणी रक्षा करे, अर राजा साहब रे आ रचना होई है। बेगम बेगा, बेगम बेगा आपां यूं करो, राजा साहब री कोढ़ झाड़ने रो विधि पूछो। अरे सा। जणा बे कई आदमी जानकार हा, बे कह्यो भाई यूं है। अरे सा। अच्छो अच्छो कोई ज्योतिष रो जाणकार हुवे। अरे सा। तो वो आ वार्ता बताय देवे। जणा हरी जी राजा साहब आज्ञा लगाई है, हाजरिया, हाली, मसूदी कानी कानी ज्योतिष आला ने हमाचार करिया है। अब ले ले टीपणा, ले ले टीपणा, अर वे ज्योतिष आळा आवणा हरू हुया है। अरे सा। तो हरीश जी पुराणी टेम रे मांई पढ़ाई केड़ी ही? अरे सा। और जानकार केड़ा हा के ज्योतिष रा एड़ा जानकार होता, जीवन ऊं लगान मरतू तक री वार्ता बे कह देता। बहुत अच्छा जानकार हा, टीपणो हागी है। देखणा वाला रे मायने हरीश जी फर्क पड़ गया है। अब नी जाणकार, यूं हुया करे के हगला बराबर हुवे कोई नहीं। अब हरीश जी वातावरण व्हे, पूछता पूछता या दो दिन या चार दिन, महीनो बदीतमान होयो है। ज्यूं पंडित आवे ज्यूं बे आपरा ज्योतिष बता दे कन के राजा साहब, आ कोढ़ झड़ने री विधि म्हे जाणां कोई नहीं। तो राजा साहब कह्यो भाई, आगे कोई आदमी वे तो ही मने केजो। जणा वे धीरे धीरे, धीरे धीरे अठीने एक जानकार ब्राह्मण ज्योतिष रो बहुत ही अच्छो। अरे सा। और 80 साल री उम्र। अरे सा। अरे हरीश जी बहुत ज्ञान आलो पंडित। अरे सा। बे महाराज आया अर फट टीपणा खोलिया। अरे सा। टीपणा खोल खोलान ही जकी वातावरण पूरी राजा सामने बताई है। के राजा साहब, आज हूँ चौथे जन्म पहला रो थाने फल मिलियो है। आज हूँ चौथो जन्म लारला रा थारा कर्म करियोड़ा हा, बिनो ओ थाने कष्ट मिलियो। अरे सा। और इण जन्म रे मायने थां कर्म घणा ई बढ़िया करिया, लारला में घणा ई बढ़िया करिया। अरे सा। पण चौथे जन्म में थारो कोई जन्म अलग हो, अर हाथूं काम अलग हुयोड़ो हो, बिनो थाने आ कष्ट मिलियो है। अरे सा। अब हरी जी राजा साहब कह्यो महाराज, अब मने बढ़िया बढ़िया तो जानकार ज्योतिष बताओ। भाई, एड़ो आदमी जानकार बताओ, ताकि म्हारी कोढ़ झड़ जावे। बा 5 रुपया दान दक्षिणा लेही जिमी बिने बहुत राजी कर। अरे सा। अर गांव ले तो भाई बिने गांव दे देवां। पुरानी टेम में राजा महाराजा कांई करता हरी जी, के बहुत अच्छा प्रसन्न हो जावता नी। अरे सा। जणा बे पांच गांव, चार गांव बिने देता, जणा बांरो हासिल होतो जको बिने मिलतो। अब ने विण ब्राह्मण कह्यो, राजा साहब, मैं थाने आपने बताऊं, बिण आदमी ने जे अगर थे लेन आ जाओ, अरे सा। तो थारे हातवें दिन कोढ झड़ जावे। है के भाई हात दिना में थारी कोढ झड़े। अरे सा। तो राजा साहब कह्यो सा, आली मंडिया कह्यो थे बताओ म्हाने। आदमी आगे बताओ, जे थे कित्तोई आगो होय तो मैं लेन आ जावां। जणा विण ज्योतिषकार कह्यो सा, माघ जी नाम गुरु है। अरे सा। अर काशी रे मायने बहुत ही अच्छा जाणकार है। अरे सा। बहुत ही अच्छा विद्या रा, दूजा थाने कह दियो नी शास्त्र रा, दूजा ज्योतिष रा, तो पछे क्यूं ई काम कोई नहीं। बहुत अच्छा जाणकार है। और माघ जी ने थे लेन आ जाओ, और माघ जी आया बाद रे मायने हात ही दिना रे मांय थारी कोढ झड़ जावे। अब ने राजा साहब हरीश जी ऑर्डर लगायो। अरे सा। अब पांच छह आदमी। अरे सा। बढ़िया चार पांच घोड़ा ले लिया है। अरे सा। एक रथ ले लियो है। अरे सा। और खाने पीने री सामान सामग्री पूरी ले लीवी है। भाई आज इत्ता दिन में जाई पहुंच, बाने आपां हाथे लेन आवां जणा इत्ता दिन लागी। बेणो ही 10 दिन रो बत्तो आपरो राशन पानी ले लेवां। अब ने राजा साहब ऑर्डर लगायो है, ऑर्डर लगावते ही हरीश जी, बे तो चार पांच आदमी रवाने हो या है। अब रवाने हुया हरीश जी, बैठा बैठा हुया 2 दिन, हुया 4 दिन, हुया 10 दिन, पुरानी टेम। अरे सा। बा टेमा रे मांय हरीश जी घणा साधन संपर्क हा कोई नहीं। साधन कांई हा के भाई ऊंट है, घोड़ा है, रथ है, बैलगाड़ी है, बस यांरे सिवाय अलग कोई हा कोई नहीं। जणा हरीश जी बे जावता 10 दिनों में काशी पूगा है। काशी पूगान, काशी जी में जार पूछ्यो, भाई म्हाने माघ जी गुरु है ते बहुत ही हगळा रे मायने के जाणकार पहले नंबर है। अरे सा। बांरो मने घर बताओ। जणा कह्यो सा चौवटे रे मायने घर आयोड़ो है। अरे सा। अर माघ जी रो नाम लिया रे बाद में थाने बच्चो बच्चो ही अठे बता दे। अबे गया माघ जी रे घरे तो हरी जी माघ जी रे घरे लुगाई बहुत ही बढ़िया। अरे सा। बहुत ही समझदार। अरे सा। अब जावता पाण माघ जी घरे मिल गया, बढ़िया बांरे सेवा चाकरी बिछायतां करी है। अरे सा। और कह्यो सा, म्हे इण काम थारे कने आया हां। माघ जी जको एड़ा आदमी हरी जी, कोई नहीं दूजा रो कष्ट रो कहता पाण, और पग में पगरखी गाले कोई नहीं। इतनी टाइम लगावे आ नहीं के भाई मानू आलीजे कोई नहीं। जाणकार भी बहुत बढ़िया। तो बे आपरे हाथों काम काज है तो हरीश जी बहुत ही बढ़िया करे। अरे सा। परमार्थी काम, कोई भी दुख रो होवे, जको बांरो दुख मेट देवे। माघ जी पंडित कह्यो, भाई आज तो हमें आपणा यूं करो, थे रात भर तो म्हारे अठी विश्राम करो। अरे सा। और सुबह दिन उगता पाण है भाई म्हे हाल जावां। जणा माघ जी पंडित बाने बढ़िया रात भर में विश्राम करार, बढ़िया कह्यो, भाई हमें यूं करो। अरे सा। म्हारे घरे लुगायां है, जको आने लुगायां ने दूजो पूछो ताछो कर लां, टाबरां ने कह दां, अरे सा। और पछे रवाने हो जावां। लुगायां ने कह्यो, भाई देखो के राजा साहब रे कोढ है, बिण हिसाब हूं मने बठे हात दिन रुकणो पड़ी। हात दिन रुकणो पड़ी जणा भाई अपने जको म्हारे ज्योतिष रा दूजा ज्ञान शास्त्र है जको म्हारे झोला में गाल देवो। झोला में गाल गलान भी रोवने लागा जणा हरीश जी माघ जी इता जाणकार हा। अरे सा। बहुत ही अच्छा जाणकार हा, पण माघ जी रे मायने एक दुख पड़ गयो। माघ जी रे मायने कांई दुख पड़ियो हरीश जी, के माघ जी री लुगाई घणी समझदार। अरे सा। पण हरीश जी बा सुबह दिन उगता पाण ई दो जूत मेले। अरे सा। किणे? माघ जी रे। अरे सा। अर माघ जी बिने ना देवे कोई नहीं। अब माघ जी ना यूं नहीं देवे के लारले जन्म रा कर्म करियोड़ा। अरे सा। कर्म करियोड़ा जणा बाने बे फल भोगणा पड़े। अरे सा। कारण के भई लारले जन्म रे मायने माघ जी रे हाथूं काम करियोड़ो। अरे सा। जणा हरी जी, वो बदलो तो कदे न कदी, कह नी लेणा जद कदी देणा। अरे सा। बदलो तो बांने चुकावणो पड़े। पड़े। बे जणा बीने लुगाई कह्यो, सा बोलो, किता दिन री छुट्टी है? अरे सा। जणा कह्यो, भाई हात दिन तो मने बुठे लाग जाए। अर नी वे तो थे म्हारे हाथे हाल जावो। अर बा कह्यो, सा मैं हाथे नी हालूं तो म्हारो नेम खंडत हो जावे। तो जणा हमें आज आळो नेम, तो के आज आळो नेम तो पूरो करो। अरे सा। बा फटाफट, बे हगळा आयोड़का आदमी देखे, वो चार जूत, बा लुगाई दो जूत मेलिया। अरे सा। दो जूत मेलिया न के हरी जी, बे आयोड़का आदमी कह्यो, थारा भला वे थारा। अरे सा। हाचो काम हुयो। अरे सा। आपां एड़ो आदमी जाणता, इतो जाणकार न इने आ एड़ी लुगाई मिली जको बा ईने दो जूत मेलिया है। अरे सा। जणा वे पूछ्यो, भई माघ जी, ए रचना? तो के रोजीना रा दो। अरे सा। वाह हरी जी, बांरी बात समझ में बैठी कोय नहीं। आरा रा रा, थारा भला वे थारा, रोजीना रा दो जूत मेले। अरे सा। अर मेलिया बिना तो पहला रोटी जीमे कोय नहीं। अर अगर रोटी जीम ले जणा इनो नेम खंडत हो जावे। जणा लारे किता बरह हुया है, आया ने आगे कांई ठा किता बरह ही बाकी रही। अब बे रास्ते में बेबो करिया हरी जी, बे आपरे टाबरां ने, लुगाई ने हाथे ले लिया है। लुगाई टाबरां ने हाथे ले लिया, दो छोटा टाबरां अर बीने गुरुआणी ने आपरे हाथे ले लिए। अर ये आपरा रथ की पालकी रे मांई बैठ गया। रथ री पालकी में बैठा हरी जी, बातां रा दिन बेगा ई आवे, धीरे धीरे, धीरे धीरे करता करता गांव नगरी रे कने आय गया। नगरी रे मायने आन हरी जी, बांरो बाग रे मायने गुरु जी रो डेरो लगाय दियो है। अब बाग रे मायने बढ़िया अब रेवणी दूजी बांरे व्यवस्था करियोड़ी। अरे सा। बढ़िया मकान बणियोड़ा और गुरु जी ने बुठे आपरा विश्राम कराय दिया है। ओ लो बावजी, अठे थारे रेवास, जिता दिन अठे रुकोला, जिता दिन राजा साहब री कोढ़ झड़ेला अने राजा साहब आज्ञा देवेला जणा पाछा थाने बहीर होणा है। अठे बाग रे मांय थारो डेरो लगाई दां, कोई चीज री थाने कमी राखां कोय नहीं। अब वे आदमी डेरो लगार अब गया राजा साहब कने। अरे सा। राजा साहब कने जान कह्यो, सा लो राजा साहब, और माघ जी गुरु ने तो म्हां लेन आय गया। अब माघ जी गुरु आयगा अर बांरा टाबर लुगायां हाथे आई है, क्यूं भाई टाइम लागी। अरे सा। अब कांई ठा भाई पाछो महीनो जाईजे, 1.5 महीनो जाईजे, 2 महीनो जाईजे, कांई ठा पड़े। अरे सा। जणा बांरे लुगायां और टाबर हाथे आया है अर बाग रे मायने बांरी व्यवस्था कर दी है। राजा साहब कह्यो, जणा भाई बुलाओ और सुबह दिन उगता पाण माघ जी पंडित ने हाजिर करजो। अरे सा। बोलो भाई, थाने बुठे इण आदमी री होभा दूजी? अरे सा। अर बे चारों ही पांचों ही आदमी कह्यो, राजा साहब, कांई केवां आपने? अरे सा। होभा घणी बढ़िया, आदमी री बात ही, अच्छो जाणकार है अर पूरी बस्ती रा कह्यो, भाई ओ अगर आदमी थारे हाल गो तो राजा साहब री कोढ़ हातवें दिन झड़ जाई। है के भाई हात दिन उतारे राजा साहब री कोढ़ झाड़ दे, बहुत अच्छो जाणकार है। अरे सा। पण बावजी, एक बात म्हारे समझ में बैठी कोय नहीं। राजा साहब कह्यो, बोलो भाई कांई है? तो के सा एक बात है के इने जको लुगाई है नी माघ जी रे, अरे सा। बीने लुगाई रे एक नेम पकड़ियोड़ो। अरे सा। वो नेम बा खंडत करे कोय नहीं। कांई नेम है? के भाई यूं तो बा लुगाई म्हाने बहुत ही बढ़िया लागी। अरे सा। अर गिया जको पछे, कह दियो नी थाने, कांई तो बा माघ जी री सेवा करे। अरे सा। अर पतिव्रता लुगाई वे ज्यूं अच्छी सेवा करे, पण आ एक बात म्हारे समझ में को बैठी नी। अर म्हे गया जको म्हाने खाणा पीणा दूजा पूरा, कह दियो नी थाने, कोई चीज री कमी राखी कोय नहीं। पण बावजी, सुबह दिन उगता पाण ई बा भोजन बणावे जणा पहला माघ जी रे दो जूत मेले। अरे सा। और पछे बा भोजन करे। अरे सा। माघ जी ने पछे करावे और आप ही पछे भोजन करे। अरे सा। राजा साहब कह्यो, रे थारा भला वे, थारा हाचो काम हुयो। अरे सा। तो रोजीना रा दो जूत, जणा बेटी रा बापां, किता बरस तो इने हुया है। अरे सा। और किता बरस भळे बाकी है। अरे सा। जणा बे आदमी कहे, सा बा म्हाने ठा नी, म्हां माघ जी ने पूछ्यो जणा कह्यो रोजीना रे दो जूत मेले। अरे सा। दो जूत मेले जको सा लारे इता बरस होग्या, और आगे हमें कांई ठा किते ही ना बाकी। अरे सा। तो जणा कह्यो, भाई हमें कांई करां? राजा साहब बा बात हुणी हरीश जी, राजा रे समझ में बैठी कोई नहीं। राजा साहब विचार करियो, भाई ओ आदमी, जणा राजा तो बे तो देखो परमार्थी आदमी हा। अरे सा। राजा अगर हरीश जी कोई रो दुख हुण लेता तो आपरो दुख तो पछे, पहला बिणरो दुख निवारण करता। अरे सा। राजा साहब कह्यो, बोलो भाई हमें यूं करो, सुबह थे माघ जी ने हाजर करजो। सुबह दिन उग्यो हरीश जी, पो फाटी पड़गड़ो भयो, जागी जीया जूण, उठो राजा भोज रा, दो चिड़ियां ने चूण। अरे सा। सभी सभी कर शीतल भई, चकवी उठ पिया से मिलन गई, धर्मत पा डोले, जागे श्री राम नाम, बन में सुआ बोले। बढ़िया भगवान री टाइम हुई है, सुबह दिन उगता पाण अब राजा साहब ऑर्डर लगायो। अरे सा। ऑर्डर लगावता पाण हरीश जी थाने कह दियो नी, माघ जी तो गरु बढ़िया स्नान संपाड़ा कर, पाठ पूजा कर और आपरे लुगाई ने कह्यो, भाई तू अपणे खाना दूजा बणा। अरे सा। और जिते मैं राजा साहब हूं मिलन आऊं। अरे सा। माघ जी राजा साहब कने आया, रामा सामा करिया है। राजा साहब माघ जी ने आसन दे दियो है। अब आसन माथे बैठा और माघ जी हूं वातावरण करी, कह्यो माघ जी बोलो। अरे सा। और म्हारे मांयने आ बैठा बैठा बैठो, कांई ठा कारण की हुयो? और म्हारे आ देह गोतो खाय ये। जणा माघ जी कह्यो, राजा साहब, एक भो री नी हुया करे, हात भो री लागे है। अरे सा। आ थारा करम दूजा बहुत ही अच्छा है, और बढ़िया थां दानी हो, पुनी हो, सब बातां है बावजी, पण एक जन्म री नी है, हात जन्म, अब कांई ठा किये ही जन्म में फरक रियो है। अरे सा। पण राजा साहब चिंता मत करो, मैं अगर आपरे अठे 7 दिन पाठ पूजा कर दी, तो 7 दिन रे मांय थाने आ कोढ़ है जको थारे बठे एक रत्ती भर ही रेण दूं कोई नहीं। ज्यूं मैं पाठ पूजा करूं राजा साहब, ज्यूं थारे पांव है जकी झड़ जाई। जणा कह्यो, सा लो, अब मैं थाने सामान लिखन देऊं राजा साहब, जको कामदारां कनूं मंगाई लो। अरे सा। के भाई होम हमाई थी दूजी पूरी, 7 दिन तक तो होमाई चालेला। अरे सा। अर होमाई रे मांयने ए ए चीजां अठे म्हारे कने चाहिजेला। अरे सा। राजा साहब ने पानो बणा दियो। राजा साहब विचार करियो, भाई यूं करो माघ जी, का पहला मने थे थारो दुख बताओ। अरे सा। हां, म्हारो दुख तो थे आया हो जको भाई थारे कनूं मैं मिटाय लेवां, पण मने ठा है के भाई म्हारी कोढ़ झड़ जाई, पण मैं थारो एक दुख हुणियो, जको हाची बात है के झूठी है? अरे सा। तो माघ जी कहे, सा बोलो, कांई बात है? अरे सा। जणा कह्यो, माघ जी, थारे घरे लुगाई है जको ए आदमी कहता बहुत ही बढ़िया है, बोली री, चाली री, गुणावान, बहुत बढ़िया है। अरे सा। पण बावजी एक बात म्हां देखी जको समझ में बैठी कोई नी। बोलो कांई बात है? तो के बावजी, दो जूत थारे रोजीना रा ही मेले। अरे सा। है, के दो जूत थारे रोजीना रा ही मेले। तो बावजी आ वार्ता, तो के सा मैं राजा साहब कांई कहूं आपने? अरे सा। अर कोई पिछले करम रो अपणे म्हारे कोई फल है। अरे सा। अर पिछले करम रा म्हारे कोई खोटा करम करियोड़ा है, जणा ओ मने कष्ट भोगणा पड़े। तो राजा साहब रे जची के भाई बोलो, अब यूं करो, पहला थारो दुख मेटां। अरे सा। अब इण एरिया रे मांयने बठे थारो नाम हरी जी ज्योतिष रा जाणकार घणा ही हा। अरे सा। अब बढ़िया एक जाणकार ने बुलायो। अरे सा। बुलान कह्यो, भाई बोल, इण माघ जी रे पंडित रा करम देख। अरे सा। बिण कह्यो, बावजी यूं है के अब हात जन्म री तो ठा पड़े कोई नहीं। ओ फल अब अगर जे लारले जन्म रो इने है जणा तो हूं बताय। है, तो के भाई एड़ो मैं बावजी जाणकार कोनी जको हात जन्म री ठा पड़ जावे, हात जन्म री तो अब ध्यान कोनी, बाकी एक जन्म री वार्ता है जकी मैं बताय। अब वो ज्योतिष देख, टीपणो देख अन कह्यो, राजा साहब, इण में लुगाई रो बो गलती है कोई नहीं। है, के इण लुगाई री तिल भर ही गलती नहीं है। अरे सा। अर बे दो जूत तो जीवन भर इने मेलणा पड़ी। अरे सा। राजा साहब कह्यो, रे भाई, कारण कांई है? इणरो लारे उदाहरण तो बताओ। अरे सा। जणा कह्यो, सा यूं है के लारले जन्म री बात है। अरे सा। आ माघ जी गरु री अन इण लुगाई री, दोनां री यां री रचना हुयोड़ी है। अरे सा। लारले जन्म रे मांयने आंरे लुगाई ही जको तो ही हाइंड। अरे सा। अर माघ जी गरु हा जको लारले जन्म रे मांयने हा काग। अरे सा। है, के भाई माघ जी रे आ घरे है गरुआणी जको तो ही हाइंड। अरे सा। अर ए हा जको हा काग। अरे सा। बा हाइंड ही जको कांई हुयो के धोबी रे पल्ले पड़गी। धोबी रे जको थाने कह दियो हरी जी धंधो कपड़ा धोणे रो। अरे सा। अब धोबी जको पुराणी टेम में साधन हा कोई नी। अरे सा। जणा बिण तो आपरो बोई काम, बो काम करिया बिना पेट भराई हुवे कोई नहीं। जणा आखो दिन पाणी री पखालां, आखो दिन पाणी री पखालां। अरे सा। पखालां लाईन आगे हूँ आगे बिणा टाबर न लुगायां र छोरा र बे कपड़ा धोवता। अरे सा। अर बो दिन रे मांयने दो पखाल, तीन पखाल लावतो। अरे सा। पखालां लावणा हूँ हरी जी, बिणे कांई हुयो के हाइंड रे बे चांदी पड़ ये। चांदी पड़ पड़ा अर एक दो टाकी पड़गी। अरे सा। टाकी पड़ी र अठीने वो कागलो हागे कने खेजड़ी रे माथे, माळे माथे कागलो और कागली रेवता। अरे सा। कागलो और कागली रेवता जणा बो धोबी मिनी पखाल आगी लेतो र के ओ कागलो आर माथे बैठ जातो। कागलो माथे बैठतो जको पछे हरी जी बिण बापड़ी हाइंड ने लोहीझाण कर देतो। अरे सा। अब बो काग जितो इणा खून चूसियो, जितो खून तो पाछो इने देणो हीज पड़ी। अरे सा। तो के भाई जितो खून इण बिण हाइंड रो चूसियो, तो अब इण जन्म रे मांयने ए लोग लुगाई होग्या। अरे सा। जणा बो खून यूं तो चूसीजे कोई नी। अरे सा। वो खून आ छीजो वे। अरे सा। रोजीना रा दो जूत मेले जणा बे इने अजे तो घणा बार बाकी पड़िया है। अरे सा। इतो खून इण ब्राह्मण रे शरीर मांयनो, भाई इण गरु रे इण है जको शरीर मांयनो जाई, दो दो जूत मेल मेलन जितो इण गरु रे होई जको नुकसान होई जणे इणी भरपाई होई। राजा साहब कह्यो, रा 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 रा, माघ जी भई बैठा रेगा, रा रा, थारा भला वे देखो बेटो। अरे सा। लारले जन्मां रो करम है। अरे सा। अरे आ तो मने ठा एक भी ला, एड़ी लुगाई बहुत ही अच्छी जाणकार ने एड़ी बढ़िया सेवा करणे वाळी मिली, पण आ बारता तो इने करणीज पड़े। अरे सा। करिया बिना वो बिणे ठा है के आपणो बदलो उतरे कोई नहीं। जणा राजा साहब कह्यो, वाह भाई, अबे यूं करो। अरे सा। के वो अब माघ जी रो पहला इण गरु रो कष्ट मेटो। अरे सा। जणा कह्यो साहब, गरु रो कष्ट तो कीकर मेटां? अरे सा। जणा कह्यो भाई, गरु रो कष्ट तो पहला ओ मेटो के बा हागी लुगाई जे अगर कह देवे तो इने भाई हाँ, दो जूत मेले कोई नहीं। जणा बिण जाणकार ज्योतिषकार हो, बिण कह्यो सही है कि बो खून हागी। अरे सा। इण गरु रे शरीर मूं निकळ खून, और वो खून हागे इण गुरुआणी रे शरीर में जावे। अरे सा। जणा इणी भरपाई होय जावे। जणा कह्यो भाई कीकर करां? अरे सा। तो कह्यो सा यूं करो, कितो है? तो के सा देखन कह्यो 6 तोळा अजे बाकी है। अरे सा। हाँ तो के 6 तोळा बाकी है, जणा अबे दो जूत तो कितोक हुवे खून? अरे सा। दो जूत बावे जणा के तो दो बूंद अर के तो चार बूंद छीजे, इणूं बत्तो तो छीजे कोनी। अरे सा। जणा इणी हटके भरपाई हुवे कोई नहीं। राजा साहब बढ़िया पाणी री कुंड भरा ने अबे बिण मांयने बिण माघ जी ने हिनान करणे वास्ते बाड़िया। अरे सा। बिण विधि बताई के भाई लाओ केंचवा। अरे सा। केंचवा लाई परा र 1-1 तोळो। अरे सा। इण राय ने गरु रो खून काढो। अरे सा। 1-1 तोळो खून काढ रोजीना, अर खाणे रे मांई बी गुरुआणी ने देवो। कुछ बिणे शरीर में जाणो चाहिजे, कीकर ई भेळो। अरे सा। वाह हरी जी, बे कयो ज्यूं विधि विचार करियो। अरे सा। वो 1-1 तोळो खून काढ, अर कोई विधि ऊं बिणे शरीर रे मांयने कोई खाणा पीणा करनूं बिण शरीर में पहुंचा दियो। छह हात दिन पूरा हुया हरी जी न बा भरपाई होई। पूरी भरपाई होई, हात दिन जिते भरपाई होई जिते बे गुरु जी जावता आवता। आठवों दिन ऊगो न गुरु ने कह्यो, आज थे अठे म्हारे राजा री कचेड़ी में आजो मती। अरे सा। अर थारे सिनान संपाड़ा कर, बढ़िया पाठ पूजा कर, अर कहजो भाई आज मने भूख लागी, तू मने रोटी जिमाय दे। अर ले थारे पहले वो नेम है जको पूरो कर ले। अब हरी जी बा खाणा हाणा बणग्या बा, बढ़िया गुरु जी पाठ पूजा करी है। अरे सा। पाठ पूजा करी जणा हरी जी बे गुरु कह्यो, ले गुरुआणी हमें म्हारे खाणो हटके बणाई दे जको मने भूख लागी। अब पहले थारे वो नेम कर ले, पछे थूं ई जीम ले न मैं ई जीम ले। नेम रो कयो हरी जी के बा पगां पड़ी। अरे विण गुरु कयो दो जूत मेले के नहीं, बैठ रहा, के बावजी पति देव पति भगवान परमेश्वर रे बराबर हो। अरे सा। अरे हाँ, इतना दिन कांई था मैं लिया मैं? अरे सा। पण गुरुजी अठे आया ने बाद रे मायने पति देव आज 7 दिन मने हुया है। अरे सा। अर आज आठवों दिन है। अरे सा। अर म्हारी काया ताकीद करी, म्हारो मन है जको मांयनूं समझ गियो। के भाई आज रे बाद रे मायने म्हारा पति रे मैं जूत मेलूं कोई नहीं। अब हरी जी बात गुरु घणी कयो, बिण कयो सा, आज हूँ लारे गलती हुई जकी म्हारी होगी। अरे सा। आज रे बाद रे मायने पति परमेश्वर भगवान रे बराबर हो। अरे सा। थारी बहुत ही सेवा करूं। अरे भगवान, कांई था म्हारा, कांई करणहार, कांई करम हा, जणा मैं इता बर लारे म्हारे पति ने दुख दियो। अब हरी जी मैंने ठा नी के भाई आ लारले जन्म रे मायने आपणे आ रचना हुयोड़ी। अरे सा। राजा साहब बिना माग जी रो बो हो जितो जितो दुख मेट दियो। वाह बे हरी जी बढ़िया बे सामग्री लायोड़ी रे बढ़िया बाग बगीचा रे मायने राजा साहब ने बैठाण दिया है। अरे सा। अब बढ़िया हवन चालू कराई दिया है। अरे सा। अर खने गांव रा रा, बस्ती रा रा, यार गिया रा, दूजा रा, सब उठे भेळा हो गिया। अब भेळा होग्या हरीश जी, अब हवन चालू कर दियो। अब हवन चालू कर दियो रे बढ़िया। अब ज्योतिषकार भी पाड़े बैठा है, राणू तई जानकार बढ़िया ने माग जी आपरा पाठ पढ़ना हरू कर दिया। अब वे ज्यों पाठ पढ़ना हरू हुया, अर हरीश जी ज्यों दिन बदीतमान होवे। अरे सा। एक दिन हुयो ने राजा रे थोड़ो फर्क पड़ियो। अरे सा। दूजो दिन हुयो हरीश जी रे बा धीरे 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 कोढ़ तो पग मूं बा पेट उरे ढळनी हरू हो गी है। 7 दिन तक बढ़िया पाठ पूजा करी है। अरे सा। और 7 ही दिन तक है बढ़िया गुरु बे बारी पाठ पूजा जिती उत्पत्ति वंश जो के भाष्य पूरो। अरे सा। जिती वातावरण पाठ पूजा ज्ञान चर्चा करी है। अरे सा। और 7 दिन पूरा हुया अर आठवां दिन रे मायने राजा री देह कंचन होय है। राजा साहब री देह कंचन हुई हरीश जी रा गांव रा नगरी रा जनसंख्या जिती जकी जेवा बोलनी हरू कर दी है। हां, वाह भाई माग जी, पण वाह भाई माग जी गरु, वाह भाई माग जी गरु। अरे सा। बहुत ही अच्छा जानकार हो ने म्हारो भाई जितो म्हारे बस्ती रो दुख मिट गयो है। जणा माग जी ने बे हगळा बस्ती रा कयो बावजी, 12 12 24 कोरी भारे मायने। अरे सा। अर मैं मनुष्य कांई पक्षी पंखेरू री दुख म्हारो राजा सहन करे कोई नहीं। राजा साहब आपरो दुख सहन कर ले, बाकी परे जीव रो करे कोई नहीं। पहला अगला रो कष्ट मेटन पछे म्हारो निवारण अरे। जणा बा माग जी रे गुरु वा लुगाई ही खने बैठी। अरे सा। जणा माग जी कयो भाई इता बर हुया मने भोगता ने अर म्हारे कर्मां रो ही मने ठा पड़ियो कोई नहीं। हाँ, दूजा ने मैं घणो ही फायदो करियो, अगली वातावरण, पण भाई म्हारे आ तो मने ठा ही के भाई आ इण हिसाब री रचना है, और दो जूत रोजीना रा मिले, जको है तो कुछ न कुछ कारण। अरे सा। कारण बिना आ लुगाई देवता लुगाई आपणे कदी रेकारो ई देवे नी। अरे सा। अर एक 2 मिनट एड़ी आवे जको आ दो जूत मेल देवे। और जूत मेल्या ने बाद रे मायने जको बड़ो अफसोस करे कोई मुल्क रो ई। अरे सा। पण अब करे कांई, रोजीना री बो तो नेम रेखो। अरे सा। जणा हरी जी अब राजा साहब रो ई कष्ट मिट गो। अरे सा। अर बा माग जी गुरु रो ई कष्ट मिट गियो है। जणा हरी जी पुराणी टेम रे मायने एड़ा एड़ा जानकार होता। अरे सा। और ए बातां है जको हरी जी बहुत बढ़िया एक मनोरंजन रे वास्ते बातां है। अरे सा। ए कोई शास्त्र वेद री बातां कोई नहीं। बढ़िया टाइम पास रे वास्ते और बढ़िया बैठा के भाई आपणे टाइम पास हो जावे और मनोरंजन हो जावे है। ओ भाई बढ़िया बढ़िया राजी कर परार दान दक्षिणा बढ़िया दे परार बढ़िया माग जी पंडित ने हाथी रे होदे रवाने कर दिया है। माग जी पंडित आपरे पाछा घरे गिया। अरे सा। अने राजा साहब आपरा खाया पिया ने राजपाट करिया। एड़ी वार्ता भाई हरीश जी ने का आ रचना होई सा। अरे सा।